Teisozha kesa puo ngulie di, nie kikru ze kehou latuo kelie la Kepenuopfü pezie we, mu nie kikru kehoupuorei pezie we. Thie Niepuu kerüsuo teisozha, süla uko Niepuu die huo se di keza latuo zhie. Uko kepuketuo cayieu liro, Ukepenuopfü u merü keba cau medzi di lhoukeshü. Fulfilling God's purpose ikecü hauha se di uko kepu latuo zhie. Johan 15:1 nu 17 ketso. Puo mho gei thupie kebau, Jisu khube bo ketho zo, isi. Tsiedo se die bo shüketuo, khuso 5. A khube bo zo, niekoe puo coko zo. Kehoupuorei a nu ba, mu a puo nu bakezhamia, u si vü philieya, isi. Jisu pethakelieko kielie. Puo uko kedalie di, uko bu puo ze situolie nu, sidi kijü va la ketso mia petha volieketuo la, uko ketsekeshü ngulie. Mark 3:14 nu sü thushü. Sitse puoe mia 12ko kedalie di, süko se apostelko idi kielie. Süko bu puo ze situo nu, mu uko ketsepie mia pethatuo di, isi. Sükemhie di, uko rei kielie di, uko bu puo ze situolie di, u si vü pekralie di, zapu shüketuo la uko rei kielie we. Thie kephrüu nu, khuso 1 nu mehoshü ro, Niepuu puo thuo khube bou shü mu puo Puo bu liecieu shükecü ngulie. Siro puo bou la puo coko rhei baya. Sükemhie di puo bou geinu, Jisu geinu, kerhei ngulieya, isi. Johan kerieu 5:12 nu sü thushü. Kehoupuorei puo Nuou ngulieketamia kerhei nyite, isi. Khuso 2 nu, a geinu kepar puo co kehoupuorei puo si vüliekemo, puo sü saya. Mu kehoupuorei puo si vüliekezhau, puo sü bu puo si vü kralieketuo la, meza kemesashüya, isi. Jisu pelekemomia, u nunu Jisu pele tuokemomia, u si vüliekemo pushü, mu puo süko sawaya, mu süko kelhouyakezha pushü. Derei, u nunu pele tuoketuomia, u si vü pekralieketuo, puo thuo meza kemesashüyakezha pushü. Tsiedo kephrü khuso 2 nu 8 ketso mehoshü ro, haki ha, khube bo mu puo coko kekhe kepero situo morokesuo pushü. Jisue khube bo mu ukoe puo coko zo. Puo bou, puo cokoe Puo cokoe puo bo gei ba tuokemo sie puo si vülieyakemo tuoi. Uko rei nieko rei a nu bakemo sie, nie si vülie kenjü zo isi. Puo cokoe puo bo gei batuo liro, puo si vüshüyakezha puo si süko. Galatiako 5:22 mu 23 nu puo siko hako thushü. Kekhrie, u neikecü, kezekevi, süki sühiekecü, mia ngukemezhie, vikecü, kedietho, menekecü, mu u kethekerekecü, si thepfü ba ngulie. Hako, puo si hako uko gei tuoya mo mo ga, u thuo u mehoshücie. U nunu pele tuoketamia Ruopfü si hako u gei tuoya idi pushü. Mu sazou u si vüya, vüseyakezha puo liro, vo mia ki zhapushükeshü rei u si vükeshü puo pushü. Mathi 28:19 nu sü pushü. Süla tuo vo di seyie nuoko pete shüpie a siezemia shüliecie isi. We, u si vülie di vo mia ki zhapushüshüya me? Vo mia ki zhapushülieya mo ro, we u si vülie mo ba zo ro. U si vülieketuo la, u tei pete nu Jisu kutsa pfütuolie morokesuo süsü pushü. Thedie bo te sü, thedie bo nu puo nie puo kutsa pfü tuokemo sie, u si vülieyakemo pushü. Kehoupuorei a nu ba mu a puo nu bakezhamia u si vü philieya isi. Kedipuo la u si vülie mota ga? Jisu u nu ba moketa la u si vülie motaya. Mu we puo nu ba moketa la u si vülie motayakezha ngulie. Khuso 5 bi nu kekreilamonyü a sa mo di, nieko mhapuorei chülie kenjü zo isi. Jisu sa mo cü sie Ruopfü siko vülie kenjü. Jisu sa mo cü sie mia ki zhapushierei mia pelelie kenjü. Derei we Jisu ze tuo cü sie mha peteko shülie vi. Tsiedo kephrünuo khuso 5 nu, kehoupuorei a nu ba mu a puo nu bakezhamia u si vü philieya isi, u si vükelie kekrei puo liro, Kepenuopfü dieko shü zekelie hau rei u si vükelie kekrei puo. Johan 14:21 nu sü thushü, kehoupuorei a die khakeshüko shü zeyakezhamia a khrieya. Mu a khrieyakezhamia a Puo rei sümia khrietuo isi. U si vükezhü kemeyie puo te sü. Puo die khakeshüko shü zekelie u si vü pekrakelie puo zo. U si vü pekrakelie kekrei puo liro, uko bu huoniehuo khrieliekecü u rei u si vükelie puo zo. 15:12 nu, tsiedo kephrü khuso 12 nu, a nieko khrie kevor tuoi, nieko rei huoniehuo khrieliecie isi, u si vükelie kemeyie puo te sü. Niepuu kepelemia huoniehuo khrielieketuo. Puoe puo tho, Niepuu tho, thakie shüshü. Sü Johan 13:15 nu ngulietuo. A nie la thakie puo shüshü. Süla nieko rei a nieko gei shükeshü mhie huoniehuo khrieliecie, isi. We, u sipfü pekrakelie geinu Kepenuopfü bu zayie rei shülieyakezha pushü, khuso thetha nu sü pushü, nieko sipfü phikelie geinu a Puo zayie shülietuo. Mu sügeinu nieko a siezemia shülietuo, isi. Puo bu mu puo coko. Puo nie puo khruohikeba, puo nie puo khruohikeshü geinu, Niepuu zhapu chü pezhako chü kemeyako volieyakezha pushü. Puo cokoe puo bu gei nu lhou parya, mu puo bu rei puo coko geinu puo si vü seya, puo si vü parlieya, puo coko kekhruohi se di puo si parlieya. Mu zhapu chü pezha voketuo rei, puo coko la kijü zieu gei zhapu chü volie kevi zo. Süla Niepuu uko merükebau liro uko bu kepele nu lhou pesü sashü, Niepuu ki kekuo ngu pekralie di, u kelhou peteu se puo za pushükecü puoe uko mengu bawe. Galatiako 2 mepfü nu, Paul-e pukecü, a rheituokecü a monyü, a nu keba Khristau zo. Tsie süzie nu lhoukeba kelhou hau, Ukepenuopfü Nuou kepele zo. Puo a khrie di a la puo phou khashü, isi. Paul-e nu puo kelhou peteu lhouketuo nu zhapu chüketuo la zo kecü süsü thashü. U kelhou hau puo zhapu chüketuo la lhouketuo zo. Süla Niepuu kepele nu lhouketuomia pete bu, u ketora, u kevora, zhapu chü phreshü di, puo kedi chü pezha sashükecü chüliecie. Thela nu khuso 16, nieko a kedalie mo. Derei a thuo nie kedalie. Nieko bu vo nie si vülie, mu nie si u bu ba silieketuo la, a nieko pethoshü, a nieko ketseshü, isi. Niepuu mharhü bu n geinu shütsilieketuo la, n melou pete se, n kerheiro pete se, puo pele tuolie di, n si vü pekra shü di, Niepuu zhapu chü zo voketuo la puo n kedalie we. Niepuu bu n geinu lhou pevi seshü di, n kelhou geinu, mu n zhapuko geinu, Kepenuopfü zayie pesishükelie chüliecie. Puotei hau la kerünyümiako pete pezie mu Niepuu bu japie kerünyümia peteko tsüshükelie chüliecie.